Что это? Удо, хьан да? Ассаламу алейкум, кӀентий. Шуьца къамел деш вогӀу Дауд бен Джарахь. Ош хьането, давай. «Таможня даёт добро» аьлча, йогӀу дуьхьал ловш ду тхо. Шайца реванш. Дракон, а? Дворец олуш долу карта, дуар карта, суна довш дац, хӀинца вай штурми тӀехь. Короче. Ух ты, кишка. Кишка. Трактор, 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 трактор. Надо их его. Карта, загадочни карта, цундела. Ай, шухар яло, герз. Гьар я. Мича, позиция. Сегацик. Битана ваха. Ля, ви, ви, буа уса. Буа уса. Гучу ма вала, ну, вай лаг. Хьаях, бомб хьаях, лаг там, вот, хьаях. Бомб хьаях, присутствие. Решишь, кушаем. Шайба. Чё закройте, он? Ой, ой, ой. Закройте, а ушим ши. Ай, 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 ай. Ой, я, вон, мистер, слева. Лыка вон. Закат. Лыка вон. Цундела вулвеллила диктат. Хьаях, ты что? Лах, я, вон. Ахь секуанца, если не ахцун, ахь секуанди. О, мухе то, ля, ла. Ага, бомб хьаях, сандока. Нам удалось обезвредить бомбу. Раунд выигран. Отлично, Див, да, он. Защитите стратегические объекты. Лаг возо, цаус кхиа ца кхуьуш, дӀаваьккхи цара. ХӀинца вай чу ца первое декабря. Мои девушки, дӀалочу. Аслан, хӀинца хьо муха ву меттас хьаэццо штурм? Со чуть-чуть. Ай, шоу чао, шоу, да. Один тӀе бан ясуш. Лун сабе ваш. Один, один, да. Бомба установлена. На один бомба. Один тӀе на во, вижу, вижу. О, да, один битал. Один, я. Я, хорошо. Да, да. Ас мухомору гранат кхуссил, всё, постоянно. Прикрываем. Сзади никого. И он слева в углу. А, вот. Опа. Ой, ой, ой. Машина улучшает, далечаш, инженер, он машина тӀехьа, низ, багажник тӀехьа, угля, далечаш, он. А, да, вот, да, да. Циган. Окей, вот, дехьа, сехьа, ама. Да, я это. Вся наша команда уничтожена. Мы проиграли. Сейчас раунд. Бьёшь, ухарь, я ловец. Молодцы, лагу. Защитите стратегические объекты. Да, нормально, он здесь, да. Раунд начался. Сейчас, так, молодец. Большинство шуьца, Талсон, Вильсон, Свобода. Один тӀе бан, это что? Бон, один тӀе. Ой, один тӀе, да, мо, савала. Квадрат, ай, ну. Ала да, тхьовса, ши, гур ушум чохь квадрат, ушум ши, второй этаж. Аслан, ши. Ой, я. Интересно, мовла са давалац. Ушёл он. Ушёл второй этаж, да, ушёл. Али, рой, хажат са, ча, ори ичо хун. Аму волти. Бандит, квадрат, да, там да, буяшки, да, я. Короче. Один чорыш вариант, грубый, со стороны. Второй там, вон, давалац, грубый. Вайнаш, бай. А, цо мутуем. Через дым отдых, минус. Окей, рейс, Ирюшин, то ник, свинка, рейс, всё. А, да, подсадя. Ты там, я, рейс, о, куда вот. Ты шла? Мистер, гуш вуй они? Куда леший? А, да, окей, натурально, ну, вообще, пошло, окей. Онда чу второй этаж кури, хату лой ца. Анна адаман давш карт, да? Со первый. И суна ца, да, шин кури. Да, да, да. Шин ца карта. Даже ас полтора года. О, шо хьалха, хьалха. Карта ма дац. Суна, суна. Нормально, нормально, играем, играем, ребята, играем. Снайпер, уберите, пожалуйста. Асланбек, хьаэца, дон, Асланбек, хьаэца, кар. Ну да, вот. Меда хьаэца, сроком я, типа. Хьалвале шок цуьца. Вала, со вон. Таво. Ой, дукха дас дой да, цель. На два позиция бой, шла, ту езу, агенты, и ха, со, ну, ха, ну, кувет. Ой, на два бой. Выгодно, да. Винча, он штурмовик без ХП. Наведи. Хорош. Два бой. Кица, кица, штурмовик, инженер, он два тӀе. Низ два тӀе, инженер, он, ай, ай, штурмовик. Чё это? А, ходили, да? Двойки. Двойки, шо? Прессон двойкера. Двойкера. Бомба тарга яцу, та сама йогу. Второй обушаныш, да, хаво. Bit, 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 rešni, vai rešni, tā ne Bū, bū, rešni. ha, es gāju, tā vēlos. Bomba rešni. Haru, haru, grubu. Kad sa ut ija grubu da. Minun cik ā maulā grubu. Minun cik nē. Один, один, абум, да, то дук. Сакян ва. Я, вой респект, ко Грубо, низ букти я, снайпер, урон, хажир. Я. Ицар ма хажин, справа, ун, ицукка, ун. Бест я, ман дикта. Один эс, один, Аслан. Броня ма бан. Вот я. Бест я, бест я. Защитите стратегические объекты. Один уру бош. Один тӀехьа дац я, тӀехьа долчу, один бамет. Карта дозар яьш, яьнти волуш бац, бац. Алла, алла, дукх бу, дукх бу, просто лахьта. Позицеш дика ю. Лахьта. Дукх бу машин, буй. Так, что мы там, машина. Ближний бой. Подсади, Ислам. Подсади. Спаун. А? Подсади. Бомба установлена. Лахьта ши бе вац. Ши бе вац, нормально. Давай. Удалось обезвредить бомбу. Вай, ши, брат. Взорвите один из объектов. Захар, соу хода. Кан вай, никан вай первый карт тухса. А, виш, там ловзуш соу, да. Ловзуна дуьйш, а сон вообще дагахь яц карт. Тавинча инженер ушёл. А ти шу сразу ва, Ӏамада яьхьаш бадулуш игра, сом. Тавинча медик, инженер хьан тӀе вогӀуш. Тоннель чу ма улиш, да? Здорово. Вижен улиш, снайпер. Игрок с бомбой. Я, али дал. Бомба взята. Тавинча гранат кхосса, хьо дуьгат янис. Медик, хьан, шун медик. Мохьмад. Шу тӀекхоре, шу. Отсунки медик обходил. А, скоро мама ставит. Мы проиграли. Пардон, кажется, даже. Кхоьссина снайперна, лохь картам ларри дала. Раунд начался. Валлахь, инженер вот он, просто гучувал вала, гӀо вилтан, охьавосло. Вайн мас ана убеш, вайн да бага далан, да сан делахь специально ца уьйманитин, да ой. Савинча медик. Са дузу хьо. Медик, инженер ушёл. Игра даду, саманда я. Дийга, пуста дийга. Идрис. Один тупик. Игрок с бомбой убит. Все бойцы противника убиты. Мы победили. Установите бомбу возле одного из объектов. Раунд начался. Хьавала шайга. Бомб там виш я. Ю я, хӀаъ. Манеци, если что. Один тупик, я бон. Аса обходи. Ма ветлан я гӀо, амруди. Ар бомбу, качу да ва? Ако ши я, ушун. Один обходе, угла, бон, ушун. Бон билча, уши. ТӀекх дара хьуна. Патка фиксира. Яла боллуш ву шун, яла боллуш ву шун, вай респе. Юха чу тоха, ас, ас. Хьеза шун, со вай респе гӀо, юха яла бохку. Тал, разварам. Юни чу, сума хьала, хӀа. Тук вилли нега. Ну, тук урон. Бомба взята. Балкон, балкон, вари йолла. Чу, ушун, чу, отра. Ши ушун. Мама, ушун, мама. Мама, силе. О, кхы цхьаъ ву, кхы цхьаъ ву, ма ву. Хьагучу вер ву со, барел. Алла, алла. Паник вер, шура. Респе, а буш. Диаш, аьрра, алла, исна вай, пацан. Цхьаъ вай ма, буа, ия, шуа вур, ма со, ия, дол, шуа вур со. Миньон цига, а яхни я. Хьайде. Шуа вур. А, уйо. О, о, да, мушариш, вогун, заха. Вон, разминировать и. Установите бомбу. Разминировать, мои. Первый, как первый жизнь, а уж тогда вот... Бомба взята. О, нормально, эй. ХӀинца вай дӀадоьдуш до, через один хьабогӀу я. Мин валиш, хулиз. Ва сахцо со нис мин ва юлша. Ой, бог питером. Рес ма етиш, со винча, рес идиш, ма етиш. Ши ва вилла, шо, рес ма етиш. Роде, рес. Бомба взята. Бомба взята. Давай, да, рес, медик. Бери, бери, ши он вапик на. Адольф, давай, да, медик, о, давай, иди. Дауд, шадин уснан. Да, блядь. Слева, о. Ислам, худа цига. Хьахьавер шу. Там пеший агент. Такиш дац сан, из прямой эвет сан, вилят, аш лево, право. Такие ж, да. Типа легче. Ну, уляш. Янти аш бяхк мобил да уз ме да. Алла, Алла, муату сана. Ослепить, да? Уничтожил всех наших бойцов. Меня ослепило, ослепило, ослепило. База, айва. Установите бомбу. Бандишка ул. Раунд начался. Та, ау, лишь, та, ау, лишь. Ой, бази бошун, бази, ой, мушин сасары. Ок, шабук, спаун, гой он арвой. Хацба, ма лугайш. Раньше вырезал, вон. No, med, no. Видя, катаун, катаун. О, катаун. Спаун, хама вайти айза. Ой, хӀума а ца дер пер. Реша шар а ваш. Со ван на подмогу, вехьа лаша. Штурмовик, штурмовик, Асланбек. Арве алон. Идрис, соресе, ты капа, я пока. Асланбек, штурмовик, арве. Капа, я пока. Дела, какая чушь. Да, вогашин там. Адольф, тӀехьа, тӀехьа, арк чухула ван, са хьавеш. Бандит, тӀехьа ван. А, Юлия. А, ну, свободен, сказал. Свободен, свободен. Казах, да, ё. Чао. Игрок с бомбой убит. Йо, йо, хапай, да. Хара хӀун ду си? Сан, сан она лили, ой. Вообще, спаун. Кидала вайсо. Давай, подсади, алдол, ой, наверх все. На ровном месте. Медвол, шат веч мала. Ты захотел, да. Враг уничтожил нашу команду. Не, вот там волку, прямо наш. Установите бомбу. Направо а валеш. Раунд начался. Бомба взята. Царки, я хотя бы там. Каждый чоцацхало, а улиц, поэзия, ай, каждый чоцацхало. Хадыр, хадыр. Кучку сразу так еду, я все сам, хадыр сразу. Мамадын тӀехьа. Буа, хӀума дой олсу. Тигас, справа та олсу. Ия, ушо угля мед досо, то, то, то. О, хапай лайсу, просто. Сик минус, видишь, он меня. Са винча, медик а веди. Адольф. Медик ушун дуата, нис дуата медик, бля, слово. Угля дали. Решающий бой. Момент. Рисковать не будем, да? Сон дуата, а бля, слышь, вариант. Да? Да, вот ресницу, а ве и грубо ве. Лакъда ресеш мед ола. Лакъда мед хьавалеш сих. А вот там подсади. Мансур, ёп, о, хало, хало. Хьагуулиш сама парень, сунцага Ислам хуметки. Подсади. Мича, а, сон. Да, да, да. А лакъя, ушум лакъя. Робот, и я, ши он. Ресницу. Установлено. Лакъта, лакъта ярьса гавана а вале. Лакъта, лакъта снайпер. Ло ди лакъта. Бомба. Бом. Яза. Якъыхан. Рес тиш, рес тиш. Тиг, Идрис, тиг вон, тиг вон. Идрис. Ват, ват, ват. Идрис. Давад, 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 инца якъыха пуэнта. Ту, давад. حبيبي. Семен худа вашен, семен худа вашен. Все бойцы противника убиты. Мы победили. Аслан, аз ди якчи. ХӀинца валлахӀи, вахад мин дахил. Аз ди якчи. Чё, играем, да, демона. Да, да, первая жизнь, первая карта, да. Результат, вот и на сам. Эш, том дук янде, хусан, баркалла шу я шу. Верги вар, Дауд. Хазар ду вай, реваншни бой хьаяккхе. Ассаламу алайкум.